Au. Awas, Mer. Masalah jembatan ni jebol dah. Au, kita dah kayu. Tahu kan? Kejepit pula pada yuk ni. Masuklah ya. Dalam, Mer. Hah?